Oh, bɛmaa yɛdie Awiebo ɛzuavolɛ. Hello. Oh, mɔɔ te wɔ mesɛlɛ kɛ bɛbɛfɛlɛ Awiebo ɛzuavolɛ mɔɔ kɔ zo ti. Ɛnee ninyɛne mɔɔ bɛnelɛ bɛ stage la. Ɛnee ninyɛne mɔɔ bɛnelɛ bɛ stage paa deɛ a, bɛdeɛ 5 cedis mie yɛlɛyɛ o. Ɛhɛn. Sir Francis Wake a ɔnso ka mɔ zo. Bɛli akɔnde. Yoo, Awiebo ɛzuavolɛ. Bie tuma mɔɔ tole ɛsɛlɛ mevɛlɛ bɛ a le kɛ, dɔmɔ a bɛne dua yɛ, avuya mɔɔ yɛbali la anwo. Na avuya mɔɔ yɛbali la, ɔle debie mɔɔ ɔsonle bolɛ ɔmaa medame nana mɔɔ mede ɛke kɛkala la. Lemɔ mɔɔ mbanluma mɔ a le kɛ, ɛva Abisa mɔɔ le Kundum bɛwɔ sienu. Asienu mɔɔ bɛnehɔ la, mengpondɛ kɛ ebie bɛabɔ dwane wɔ medame nana me sua ye azo. Ɛdawɔ mɔɔ bɛabɔ nzule, bɛabɔ dwane, anzɛɛ bɛayɛ debie mɔɔ ɛnfɛta, wɔado me ala la. Bɛavɛlɛ kpakpa la wɔ medame nana mese. Yemɔ sɛ sidi apele ɛya nsa ɔba, bɛdua. Wɔnwu kɛ debie wɔ ewiade. Kɛ meka ye la. Yoo, nana yɛda wɔ ase. Anyɛfɔ. Anyɛ bɔ ɛ sa nu, anyɛ bɔ ɛ sa nu, mɔɔ bɛwɔ sesebɛ. Anyɛ bɔ ɛ sa nu o. Anyɛ bɔ ɛ sa nu. Akɔnde ne a, bɛtɛsi bɛtɛwie la. Awɔ nu ne kɔmɔlɛ kɔmɔlɛ, me kɔmɔlɛ ne bɛwie. Sɛ subɛ ne bɛba bumba bum. Aha! Bravo, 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 bravo. Aha. Ɔtumi wɔ sɛ Kundum no ampa nso ɛyɛ Nzema fanfare paa o. Ɔle Nzema avuya akra ma pare. Ɛhɛ, yɛlɛdi akɔnhwa, akɔnhwa ɛka woso. Ɛka woso paa. Ano ma bɛka woso ɛkɛ. Ɛnɛ Awiebo Basake ɛlanko na woso ɛkɛ. Ɛnea wɔ costume ne a ɔnle easy. Ee, ɛnea costume ne a ɔnle easy. Ɛnea baabi a baba ma yo. Bɛsi mo bɛyɛ bɛfa ma wɔ. Aha, bana ne asoa nyɛ mɔɔ kɔ zo ti. Yɛyɛ bɛ mo. Yɛyɛ bɛ mo. Ansa na bɛbahɔle Nana Wani, Nana nee ɔbahema, yɛsɛlɛ bɛ bɛ bi kɛ. Yɛ mekɛ hɔ. Nana nee ɔbahema, bɛ bi kɛ. Ɛkɔ kyɛ baba bɛ bia. Nana nee ɔbahema, baba bɛ bia. Kyɛ baba bɛ bia. Aha, bɛbɔ bɛ sa nu ka bɛla bɛla. Bɛbɔ bɛ sa nu, bɛbɔ bɛ sa nu. Ee, yɛkɔle bɛ. Yɛkɔle bɛ. Aha. Yɛkɔle Kundum no. Ɛkɛ ne Kundum ne, Kundum. Nana nee ɔbahema de bɛ bia nu, Awiebo Basake. Yɛsɛlɛ bɛ bɛaye bɛ ɛlɔ ne nɔ. Host nation. Host nation. Host nation. Yɛsɛlɛ bɛ bɛrɛla yɛ bɛ ɛlɔ ne mɔ. Host school. Yɛsɛlɛ bɛ kɛ yɛkɔ ɛlɛ. Ɛbayɛ wɔawie a yɛkɔ kyɛlɛ fa pɛ yi, ezukoa ne wula yɛ sa nu. Na yɛ ahanle. Mɛgya ne kɔ nsɔnsa. Ɛsɔ sa mɛgya me. Fa ezukoa ne wula me sa nu maa me weekend. Ɛlɛye asɛmasi na yɛ. Ɛsɔ sa kɔ a, ɛbɛgya ne amele. Ɛyi, ɛna me nɔ. Sɛ yɛ fi. Wɔ ba sa. Sɛ yɛ bɛ. Oh, ɛyɛ yɛ. Ah, mo ka yɛ. Aha, na me nua, na me nua. Aha, aha. Ɛna yɛ bɛ na, na me nua. Na me nua. Na me, na me, na me, na me. Ɔda yɛ wa. Aha. Aha, yɛ bɛ na, na me. Aha. Photo, photo. Thank you, photo. Thank you, photo. Bra, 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 bra. Teacher Tizo, thank you, teacher Tizo. Yes, yes, yes. SISO, office. Aha. Nana nee ɔbahema, SISO. Yɛ office. Aha, Nana nee ɔbahema, SISO nee kɛnzɛ Nana nee ɔbahema bɛbapɛ nvoninli. Ɔyɛ fɛ, ɔyɛ fɛ. Yɛ sukulu kpanyinli, ɔsɔle Nana nee ɔbahema, bɛbapɛ nvoninli. Ɔyɛ fɛ. Mete dikɛ zɔle ala. DJ Tizo. Oh, bɔlua ma, bɔlua, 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 bɔlua. Thank you for coming. DJ Tizo. Oh, aha. Nvoninli ne kɔ nu a, yɛsɛlɛ o. SISO, akɔtɔlɛ, akɔtɔlɛ ase kɛ mɛmɛ ne tu awura. Oh, Nana mɔ, ɛwɔ tuo nu a, yɛ sukulu kpanyinli. Oh, Nana mɔ. Bɛbɔ bɛ sa nu, bɛbɔ bɛ sa nu, bɛbɔ bɛ sa nu. Aha. Yɛ wɔ ti, ɛhɛ, yɛba adwene asa. Kɛ yɛba. SISO se ɔyɛ ko 50 cedis. Sɛ SISO ɛrezi bɛɛlo 50 cedis deɛ a. SISO ɛyɛ ko 50 deɛ a, yɛkpondɛ awie bayɛ ko 50 a ne yɛrɛ mu. Yɛkɔ na sɔɔ ko, mɔɔ da no kɔ ba yɛ. Hey, SISO ɛyɛ ko 50 Ghana. Yɛkpondɛ Awiebo Basake ama mɔɔ bayɛ ko 50 la. Hey, SISO wɔayɛ bie o. SISO, wura a, wura a. Yɛbaha wɔ zo. SISO bayɛ 200 cedi, bɛbɔ bɛ sa nu. Bɛbɔ bɛ sa nu. Hey, hey, hey. Maame se ɔbayɛ ɔbahema 50 cedis, 50 Ghana. Oh, DJ, apɛ maame ne bɛ picture maa yɛ, ɔde. DJ, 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 DJ. Maame, yɛkɔ sɛ, bɛbɔ bɛ sa nu. 50 Ghana yɛrɛ na zio. Ɔpɛ nvoninli. Aha. Ɛfɛ wɔ bare. Aha. Bɛbɔ bɛ sa nu. Pɛpɛ, rough, rough. Pɛpɛ, pɛpɛ, pɛpɛ. Bɔ bɛ sa nu, bɔ bɛ sa nu, bɔ bɛ sa nu. Baba, Nana nee ɔbahema bahɔ, yɛsɛlɛ bɛ. Nana nee ɔbahema bahɔ, Nana nee ɔbahema bahɔ. Bɛbɔ bɛ sa nu, bɛbɔ bɛ sa nu. Awiebo Basake, bɛ bie debie. Awiebo Basake, bɛ bie debie. Aha, DJ, bɛpɛ bɛ nwo nee Nana, bɛpɛ bɛ nwo nee Nana, oh. Bɛpɛ bɛ nwo nee Nana, bɛpɛ bɛ nwo nee Nana. Oh, SISO ɛba, ɛba, mia, SISO ɛba, mia. Yɛka ɛna kɔnsɔrɔ na. Ɛmuna, ɛmuna, SISO. Yɛlɛdi gyima bie wɔ schools bie anim. Yɛlɛyɛ dɔlɔ, dɔlɔ yi. Yɛlɛdɔlɔ sra wɔ schools bie anim. Hey, bɛ nee Nana mɔ. Meka ekyi bie mɔɔ ɔla vila la. Yɛbazɛlɛ yɛ media team ne. Na bɛ nee yɛ judges ne. Bɛdua la kɛ bɛava ye bɛale. Kɔlɔkɔ zɔle, ɛlɛmuna la aba maa yɛ. Ndɛndɛ, ɔnrɛhyɛ, ɔnrɛhyɛ, ɔnrɛhyɛ. In the space of 5 minutes, asa kɛ yɛkɔ, yɛkɔ, yɛkɔ. Asa kɛ yɛkɔ, yɛba. Bɛsima kɛ ndɛndɛ.